Misie Steven Obeegadoo, bonzour. Ah, mo zwenn misie Steven Obeegadoo gramatin, bann kamarad. Bonzour. Wi. Ok. Mo pe zis poz mwa lakestion. Sorry, mo deranz dan ou lamars. Mo pe zis poz mwa lakestion. Ki manier dan enn pei ou ena enn, non, mo pe anvi kone kifer ou pa met ou mask. Parski la, nou pa oblize met mask. Ou pa oblize met mask? Ou sir? Wi, kan ou pe fer enn aktivite sportiv, ok, en plein air, ou pa oblize met mask. Me selman, kan, si ou ena korona, par exanp, ou kapav kontaminn bann lezot dimoun ki pe marse otour. Aerasion, se enn bann meyer. Me si, par exanp, la, mwa, mo pe mars kot ou. Non, non, si ou trouve nou Trou aux Cerfs an zeneral. Me selman, dan enn pei kot enn tifi ki ena 16 an, li pe manz so dal pouri, li bes so mask, bann-la pe donn li enn fine. Eski ou trouv sa normal? Bon, me mwa, va telefonn mwa. Va koze. Dakor? Ale, be, donn mwa enn kart, mo aret sa live la, donn mwa enn kart, mo pran kontak, ok, mo ti bien kontan rankont ou. Voilà, ok. Mersi, sef. Bonn zourne, bonn mars. Donk, konstate ki o Trou aux Cerfs. Parey ki mo dan hiking, dimoun pa met mask. Wi, me kanmem, mask is important. Mo koz avek bann medsin, zot ava dir ou. Get koz avek le ministère de la Santé. Le ministère de la Santé. Ale, right, mersi, sef. Bonn zourne. Alor. Bonzour, bann kamarad. Mo gard mo mask, mwa, parski mo fek tir li. Mo pena dimoun, se mwa. Pa grav, mo met mo mask. Alor, donc voilà, c'était Steven Obeegadoo. Sa mars sir le Trou aux Cerfs. Donk, inn pas mwa ankor zordi kouma ti pe galoupe. E enn ti demitour, mo vinn koz ek li. Kouma zot trouve? E zantiman, li ti bien zanti. E par kont, li donn mwa enn rezon ki mo trouv absird, se ki kan to ena, kan nou pe mars dan parkour de sante, pa oblize met mask. Savedir la, maybe because we are relatively Covid safe. Les mo explik zot sa relatively la. Relatively Covid safe, savedir konparativman a bann lezot pei, nou ena mwins ka. Mo explik ou, si dan Langleter, Covid inn fer 128 000 mor, mem si ou gagn 100 000 mor, savedir ki nou relatively safe konpare a an Angleter. Ok? So sa zistwar relatively safe la, it's a lot of bullshit. Bizin dir koumsa. Donk, let's call a cat a cat, ok? It's a lot of bullshit. Donk la, nou finn trouv le Deputy Prime Minister lor enn plas piblik, ki fer so lamars, anfet, li ti lor telefonn, mo deranze so call. E se zanti, li'nn rakrose, li vinn koz ar mwa, li'nn aksepte koz ar mwa. Ok? E li pa ti pe met so mask, vouzot. Alor ki li, li pe enforce enn lalwa, so gouvernman pe enforce enn lalwa dan sa pei la, ki pe fer ki dimoun oblize met mask dan le lie piblik. Dayer, ena enn tifi ki ena 16 an, mo trouv sa lor lagazet, ki li ti pe manz dal pouri, si pa roti. Me mo pa ti kone kouma sa pou fer pou manz ar mask lor sime. E lor la, le police press pe vinn, le ofisie de lapolis ki vinn parle a lapres, pe vinn dir, pe vinn fer deklarasion, pe vinn dir efektivman, li ti konfirme ki mem pou manze, pa gagn drwa, pa gagn drwa manze sir laplas piblik. Pa gagn drwa bes mask, selman nou Vice Prime Minister, li, li pe marse lor enn parkour sante, e li pe dir, e li san mask, e li pe dir li gagn drwa. Alor, eski zot dakor sa fer kouma mwa? Mwa, mo ena mo mask, si mo mank ler enn kout, mo tir mask la koumsa, mo respire 2 segonn, apre mo remet mo mask. Ok? Donk, nou bizin, dan enn pei kot pe gagn 300, 400 ka de kontaminasion o Covid par zour. Yer, mo trouv Satish Boolell inn fer enn deklarasion a lapres kot li pe dir ki bann number of deaths are underreported. Ok? Donk, se grav si gouvernman pa pe donn nou le vre nonb de mor par rapor o Covid, zot pe rod fer blok sa linformasion la. E zot pe koz nou manti, zot pa pe donn nou laverite. Be, ena enn problem. Tousala pou paret o zie dimoun ki nou relatively Covid safe. Pe met bann lalwa, pe fors dimoun. Resaman la, pe met enn lalwa, pe dir si to pa vaksine, to pa kav rant dan zim, to pa kav al diskotek, e to pa kav fer enn ta lezot zafer. Be, alors que monsieur se pavane en chemin, dan enn plas piblik, sans son masque. This is not normal, mo'nn gard so kart. Ok? Li dir mwa, pran liem, li dir mwa, live, pran randevou, li vinn koz ar li dan so biro. I'll do that. I will do that. E nou gete ki li dir. Me se bon, mo pou pran tou mo bann ransegnman bien avan par rapor a lalwa. Mo pou al koz ar li. Mo pou al koz ar li, parski se pa normal. Se pa normal. E mo rapel zot ki sa mem Steven Obeegadoo la, a la fin de Covid lane dernier, ti ankor dan lockdown, li finn order ki kraz lakaz bann squatter, vouzot. Ti met enn miltitid de personn deor, dan enn frwa ivernal. Ok, ankor liver lane dernier, ti mari fre. E pandan ki ti ena enn zanfan ki apel Mateo, dan le sid, le pov zanfan, li ti ena enn maladi, inn tir li dan so kat, dan so lakaz, dan so kazot, kot omwin li ti pe gagn enpe baraz kont divan, kont freser. Inn kraz lakaz la, inn met zot dormi an plin-er, anba latant, ti pa kiete, e l'enfant est mort, vouzot. L'enfant est mort. E kouma mo'nn koz sa koze la lane dernier, se pou bann dofin e se pou le peti Mateo ki mwa mo ti al join in sa lamars le 29 out lane dernier la. Parski li pa normal. Li pa normal ki bann zafer koumsa arive. Aster la, kouma ti pe met bann komanter, ena bann chatwa ki ti pe vinn dir, "Non, be piti la ti malad." Me zisteman, rezon de plis, piti la malad, to kraz so lakaz, to met li dan freser, ki kone si pa li ti pou kav sirviv, si li ti touzour dan so lakaz la. Okontrer, enn gouvernman ti bizin caring, enn gouvernman ti bizin, be piti la malad, trouv enn solision pou li, e non pa kraz bann lakaz la, met bann dimoun la deor, dan freser, an plin freser diver, vouzot. This is not normal. Nou pe viv dan enn sosiete ki sick to the highest levels. Donk vwala, vouzot, mo pa pou koz pli lontan parski mo sipoze pe marse. Anfin, kwa ki mo'nn fini la? Mo'nn fini, we, mo'nn fini. Donk, vwala, partaz sa video la e a la prosenn, bann kamarad.